Əssəlomu əleykum, xosə tolışon. Imşanqo Kulə şəve. Kanə sori oxonə çarşanbə şəv. Əmə tolışon bəmi, bı şəvi Kulə şəv votdən. Xıdavandi aləmi doə nemətonədə azən dıştə zəhməti, dıştə həlolə zəhməti bı sufrəm qırdə kardə. Xıdavandi aləmiku arzu kardəm ki, çanə tolış heste, ıştə kədə dıştə xıyzoni sufrə okarde bızni, bı Kulə şəvi, bə Kulə şəvi sufrə simvolik aid bıə nemətonədə se bızni, rosne bızni. Xıdavandi aləmiku bə həmə tolışon dırozə umr, xəşəconəti, baxtəvərəti, səadəti arzu kardəm. Xıdavandi aləmiku həzo-həzo jıqo xəşə rujon, idə rujon bə şımə arzu kardəm. Dıştə xıyzoni, dıştə ailə, həmə kəs vətənədə şin-şini ıştə tikə nuni behe. Əmənən çəvon dılədə. In Kulə şəvi barədə tiki qəpım je pidə. Yəğın ki, şımə zındon ki, bə idi, idə ruji ço çarşanbə mandə, ha çarşanbə ıştə nomış heste, ovi çarşanbə, otəşi çarşanbə, vo çarşanbə, inən bumi çarşanbə. Imşanqonə çarşanbə şəv bumi çarşanbə hisob bedə. Əncəx tolışon bəmi Kulə şəv votdən. Mı jıqo zındəm ki, Kulə şəvi, məxsusən tolışon bı şəvi Kulə şəvi vote məno əve ki, bı şəvədə haft qılə otəş sənvə bedə, kul sənvə bedə. Çı kulon səpe vaşte-vaşte ıştə noxəşiyyətiyon, coni dojətiyon aspardon bə otəşi ki, otəş bısuti, dı kanə sori bışi. Mı jıqo zındəm ki, bı həmə, bı rujədə ın ovi, otəşi, vo, inən bumi çarşanbə aid bıə simvolik atributon bı ımrujnə ruji, ımrujnə sufrə mandə. Yəni ki, əmə ovi, otəşi, vo, bumi çarşanbədə bıə atributon həmə bı sufrə qırdə kardəmon ki, ımşanqo sufrədə əvoni təom qətdəmon. Bı jıqo zındəm ki, bı Kulə şəvi, bə idi şəvi dərəcədə be məno nıje ıme ki, ım ço qılə çarşanbə, oxonə çarşanbədə ımən bo əmə qılə yolə idə şəv bedə. Əncəx vey marağine ki, hiç vaxti Kulə şəv səpe idə şəvi eqıneynini. Çünki idə şəvi ıştə dərəcəş heste, Kulə şəvi ıştə dərəcə. Əvoni dıyəndı ikarde əbıni. Arədə i ruj fərq beyniye. İ ruj fərq doyniye. Və idə sufrən çı Kulə şəvi sufrəku fərqış beyniye. Yəni ki, idə şəvədə bə sufrə har curə nemət omeydə əgərsə, Kulə şəvi, Kulə sufrə ıştə nemətış heste. Imiyən bıvotım, bə şımə nəzə bırosnım ki, vey vaxti nıvıştən ki, tolışi mətbəx, tolışi kiyəsə, xahiş kardəm, çımı ın sıxanon bıməsən ki, tolışi sufrəş bedə, kiyəsə bedəni. Tolışi kiyəsədə olətən qılvoninə ğəzəndə. Əncəx əv bə harde-haşi aid ni. Yəni voten bıdə ki, harde-haş sufrədə bedə. Русская кухня, Azərbaycan mətbəxi, əvon həmə bə co kəsi qəvi erəxe bə əməl omeydə. Tolış bə co kəsi qəvi erəxeyni ni, tolışi ıştə sıxanış heste. Tolışi sufrə bə harde-haşi çiç aide əgərsə, ə bə tolışi sufrə aide, bə tolışi kiyəsə aid ni. Isə ovaştım bı sufrədə bıə neməton bə şımə təqdimım karde pidə. Əsos bı çı neməton dılədə ıştə vırə, məxsusi vırə moye. Moyən ki, yəğın ki, şımə zındon ki, moy həşi bə moy burc dəşe qorşo, tolışon çımiku xəbəşon heste. Imən ki, çəmə, çəy nomi məxsusi qeyd kardənim, Camal Əliyevi votə fike, mınən de fiki rozim ki, tolışon xəbəşon bıə ki, həşi, yəni astroloji, kosmik hadisonku xəbəşon bıə, yəni ki, həşi bə moy burc dəşe. Həmən ki, ım həmonə iminə ovi çərşənbə simvolik neməte, bomon rujnə ruji mandə. Bo tolışi mətbəxonədə ən ləzizə hardiyən hejo ım hisob bedə, yəni moy ləvənqi. Bə peşo har curə ləvənqi peşo bə, bıdımconi ləvənqi, kijə ləvənqi, bın həmə peşo bən. Əsos moy ləvənqi hisob bedə. Tolışi sufrədə, çərşənbə kuləşəvi sufrədə ən atribut, simvolik atributonədə qıləyən tore. Yəni ki, har şey de koviyyəti, simvolik koviyə harde, yəni tolışi harde-həş de təbiəti, təbiətədə bıə, yəni tolış alafədən hard pati bəzne, yəni tolışi torədə harde. Koviyə beyniye hukmən, çünki əvəsori simvol koviyə, sufrədə havzə beyniye, çəmə nun beyniye, təniyə nun, səməni beyniye, otəşi simvol şam beyniye, jıqo. İnən qıləy şımınən əmə ımsonku yodəmon bekarde, əvən ki bışte, kulə bıştə. Təəssüf ki, çı key xanımi ım atributış yodə bekardə, əncəx bə şımə az rosniyem pidə ki, şımə çəmə kardə ın səhvədə, ğəribə məholədə mon, jıqo-jıqo səhvon bedən. Şımə jıqo səhvon məkənən, har şey ıştə vaxtədə, idəşəvi sufrə co, yəni bənə məvəndə ki, bənə həmşəri hərəkət kardəni nimon. Əgər əmə har ruj eyni xoraki, ləzzətinə xoraki bıhəmon, çı ləzzətən qin bəbe, idəşəvi idə sufrəş heste, yəni kuləşəvi kulə hardon, kuləşəvi sufrə hard, idəşəviyən idəşəvi sufrə hard. Xıdavəndi aləm şımə sufrə bol bıko, şımə hiç vaxti bə co kəsi möhtac məbuənən, yəni ki, Xıdavəndi aləm bə şımə sufrədə ənə nemət bırosni ki, həmişə si coni bı dınyoədə bıjiyəmon. Sağ olun, xudahafiz.